Nah, Maria, ape lang ngalang ngelik? Kak kosanku yang baru. Dem, kak mahal, 1,5 juta rege. Ape ngadak tebayong? Tak tebayong. Nah, Maria. Aduh, nah. Jauh nian, Yung, dengan kosan aku, Yung. Di sikak ade gale, Maria. Kak, TV ade. Oh, TV. Mandi banyu angat, banyu dingin ade, salju lagi ade. Di sikak, Maria. Kolam berenangnye ade, kapan nganak berenang-berenang, Maria? Ya, ade. Ya. Di sikak radio ade, hiburannye ade gale di sikak, Maria. Emang ada radio? Mana radio? Awo, ade radio. Nah. Nak dengar hiburan ape? Kita dengar Radio Sekayu FM. Radio Sekayu FM. Koyong Didi. Koyong Didi penyiar radio, eh? Nah. Hekak dia radionye. Aduh. Ikak radio. Apaan sih? Kok gitu banget? Hekak radio, Pe. Nah. Suek kabel, suek. Dak suek, gile, ini modern. Jadi, ini mahal hargae. Mak mane yo ngidupnyo? Oh, ado remote, gile. Yo, remote. Nah, kito hidup ke, kito denger radio ape name? Sekayu FM. Sekayu FM. Ape nggak denger pula, Kopi? Aduh, ngomong apaan ya? Iyo ke bae? Gile, Kopi. Iyo ke bae? Oh, iyo. Iyo. Au, mare. Dem, kau tengok nggak? Kau tengok? Halo, jadi ape kabar? Koyong Kope, Seduo Lintas, Sekayu. Ini Ika ini Radio Sekayu FM, frekuensi lime lime, lime tiga ulang. Pokoknyo seluruh pendengar Sekayu FM pacak tedengo galo. Olehnyo frekuensinyo ado tigo satang bolong. Mantap. Jadi Koyong Kope, Koyong Manap, nah, Mak, Ebok yang lagi santai-santai di rumah, pacak telepon. Telepon nak request lagu, boleh di 380022. Payo kalau mak itu nak request lagu-lagu, nak bejoget-joget. Nah, kalau cak itu, caknyo lah kedip-kedip telepon ini, eh. Siape, Kak Ika? Halo. Oh, belum nyambung. Awo, sekali lagi, 380022. Halo. Ape kak Radio Sekayu FM? Nah, beno nian. Ape kak Koyong Didi? Au, Koyong Didi. Sampe, Kak? Hei, Kak Ojak, gile. Nah, Koyong Ojak. Au, Koyong Ojak, lelaki pengembara. Lelaki pengembara. Baru balik dari mano, yuk? Cak mano kabar, sihat? Sehat, au, ringki, ringki, gale-gale, ringki. Au. Lagi ape di sane? Ah, biaso, lagi kumpul, gile, cari rame. Oh, lagi kongko-kongko. Koyong Didi, ape kak bise request lagu? Minta lagu? Lagu Koyong Roma. Wah. Wah. Koyong Roma. Koyong Roma, kak, wong kite pule. Au, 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 au. Nah. Jadi, kayak lagu Bung Roma tadi? Koyong Roma? Koyong Roma? Au, Koyong Roma, kak, request lagu ape? Oh, Kambing Belage. Kambing Belage. Kambing Belage. Nah, itu lagu ringki itu. Kirim untuk kawan-kawanku yang lagi mantang sawah, yang lagi nyadap karet, dia bebendo bae begawe itu. Yang galak ingal-ingal dingal, eh. Au, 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 au. Dem, itu bae. Au, au, dem, itu bae, eh. Itu bae. Itu Koyong, eh? Au, makasih. Dem, assalamualaikum, Koyong. Waalaikumsalam. Nah, itu dio tadi pendengar kawan dari Sekayu. Sekayu anget tadi sudah ado penelpon pertamo kito, Koyong Ojak. Wow, sang pengembara. Lagu yang dio dengar, Kambing Belage alias Adu Domba. Adu domba, adu domba, mengadu domba, domba di peternakan. Ringki nian, lagu itu. Kok gitu ingat masa lalu kita, kan? Lama lagu kita kali ya. Ringki dia, Maria, lagu ya Allah. Aku pulek nak telepon. Ngapa nak telepon? Nak request lagu juga. Request lagu boleh? Iya. Den, nanti icik nomornya, tahu nomornya? Jadi, pendengar Sekayu FM, ye, lime tige ulang frekuensi kite, payo begoyor, kite nak angkat telepon kedue. Kalau mak itu siape? Mudah-mudahan gadis. Oh, yang nelpon jangan jadi-jadian lagi. Ya. Payo di 388002. Halo, Sekayu FM. Halo. Au, nah. Koyong Didi. Au, siapa, Kak? Maria. Maria. Maria di mane? Maria di Ulak Pace. Ulak Pace. Ya. Maria si gadis penyadap karet. Ya, iya, si gadis penyadap karet. Lah, Maria, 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 ngakak kan di Ulak Pace, kan ape dak main di studio bae, kan dekat. Ah, Yung, malu, Yung. Kenapa malu? Aku kak jahat. Nah. Jahat mak kebau. Kau nak kasih tahu siapa di rumah? Mau jahat? Ade, ade. Baik, baik, kalau mak itu, Koyong. Nak request lagu. Nah. Boleh, Yung? Boleh, lagu ape? Ini nak ngirim untuk Cek Eka lah. Untuk Cek Eka, jadi, jadi, jadi kok. Ucapannya, Yung. Cek Eka, gak Palembang, jangan stres di sana. Au, ape? Stres nunggu gaji 13 ape? Iya, au, balik. Gaji 13 keluar, keluar, ya kan? Au. Beli kita balik. Jadi, au, ape? Request lagu. Lagu ape? Aku kak nak request lagu Dak Suek Tenage. Dak Suek Tenage. Ngape? Ape belum makan ape? Oh, belum, belum. Belum. Oke, putar lah, ayo. Putar lah, yo, jangan oceh. Iya, ikak lagi. Begoyang lah, joget. Tadi lagu Dak Suek Tenage. Lagu dari Koyong Roma. Ah. Oh, benar, benar. Koyong Roma, ngape cak ngefans gale, Kak? Oh, kami, Kak. Agam dengan Koyong Roma. Kite, Kak, penggemar Satria Bergitar, gila. Eh, jangan banyak kis. Awa, awa, awa. Makasih, makasih. Maria. Nah, kan itu tadi alangkah cak agam nih. Tadi Maria, terus juga tadi juga ada Koyong Ojak. Caknyo lagu ngefans gale sama Koyong Roma, eh. Kalau mak itu payo kito begoyong, eh, kito dendang ke duken lagu Tak Suek Tenage alias Tiada Berdaya, lagu dari Bung Roma. Au, mak e Maria, kita gak tau goyang tak arai. Koyong Didi, I love you. Sedap nian Maria, eh. Kapan die benyanyi, Kak, merinding gale bulu, Kak. Baik, kalau mak itu, alangkah senange, Koyong Didi, penyiar paling top di Sekayu FM. Kita terima telepon lagi di lima tiga ulang FM dengan frekuensi tiga satu. Halo. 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 Iya, siapa, Kak? Aduh, ngomong apaan sih? Halo. Ha, iya, iya, au, au. Ini sampe Koyong Didi. Penyiar Radio Sekayu paling top. Oh, Didi ya namanya? Au, au, au. Didi, gini deh. Iya, aku, iya. Nggak suka banget denger lagu-lagu yang barusan kamu puterin gitu. Alay banget sih. Sorry, nggak high class banget sih. Sorry, sorry, sorry. Dulu, dulu ikak sape, Kak? Aduh, gember banget suaranya kayak kaleng rombeng. Ya ampun, ini penyiar jelek banget sih. Aku tak penyiar. Lah, betul. Aduh. Mana ade pendengar nak nelpon aku, nak marah-marah. Ngak siapa? Di mane, Ngak? Aduh, ngomong apaan sih? Ngak tuh di mana? Gue di kosannya Ojak. Oh, kosan Ojak. Request lagu Koyong Roma tadi. Tunggu, Ngak, eh. Aku datang sane, Ngak. Tunggu, Ngak. Siapa sih? Assalamualaikum. Ya Allah, ya Allah. Nah, kan? Allah Akbar. Ngah, Maria, ngah tadi, Koyong Ojak lah lame kan pendengar aku, lah betahun-tahun. Tadi ade tine nelponku, nak marah-marah, sape? Ngape ngah nak marah-marah, hah? Ngape? Aku, Kak, lah 30 tahun jadi penyiar, suwek nak ngine-ngine aku, nak ngape ngah? Ngah nak nengok ku payo dak galak dem, ikak nak. Siaranlah dewek. Siaranlah dewek. Siaranlah dewek. Siaranlah dewek.